МФЦ-н сән гисн көдләчнриг ачлврмудар болн ханлтын бичгәр ачлв. Эн җил олн халхин төв 10 җилин өөнән темдглҗәнә. МФЦ-н түрүн әңг мана таңһчд 2013-гч җилин туула сард секгдв. Терүнд 10 терзд документс орулҗ авдг болн бәрүлҗ өгдг бәәсмн. Тер цагт зуг 10 мергҗлт көдлдг билә. Нег җилин эргцд эдн 22000 шаңһа болн муниципальн туслмҗ күргсмн. Түрүн кемд балһсна әмтн өрк-бүлин болн иргнмүдин регистрационн то-дигин туск илткл цаас авлһна туслмҗ олзлдг бәәсмн. МФЦ-н бүрдәһәчнь то-дигин делгрлтин министерств болна. Көдләчнрин кесгнь олн халхин төв бүрдәлһнә улд бәәсмн. 10 җилин туршарт эрлһән орулсн улсин то икдәд 170000-д күрв. Эндр өдр хотл балһснд 217 туслмҗ күргхин төлә 23 терз секгдсн бәәнә. Таңһчин 13 района улс бас тиим туслмҗ болн сүв-селвг авч чадҗана. Росреестрин туслмҗ әмтн дунд сәәнәр олзлгдна. Эн гер-бүүрин зөв иткүллһн болн ЕГРН-ә туск илткл цаас авлһн болна. Шаңһа туслмҗин порталд бийән бичүллһнә туслмҗ хойрдгч орм эзлнә. Тернь учрта, юңгад гихлә COVID-19 гемин пандемин цагт шаңһа электрон туслмҗ, тер тоод алвна церглтин болн пенсионн сангин туслмҗ күрглһн әмтн дунд өөдлв. Эндр таңһчин МФЦ дигтә-даратаһар көдлҗәнә. Көдләчнрнь җил болһн талдан регионмудт одҗ, мергҗлтән өөдлүллһнә болн дамшлтарн хувалцна. Удан көдлҗәх көдләчнр баһ наста мергҗлтнрт сурһмҗлачнр болҗ, эднд дөңгән күргнә. Хальмгин әмтн өлг-эдин алвна туск төрәр соньмсулҗах сурврмудт хәрү өгв. Хальмгин УФНС-т әмтнлә харһлт бүрдәгдв. Әмтн өлг-эдин алвна мөңгиг цаглань өгхин туст иргнмүдин даавр урмдулһн эн керг-үүлдврин һол күсл болв. Алвна церглтд квитанц авч болхмн, ямаран льгот бәәхин тускар медҗ болн алвна төрлә залһлдата сурврмудт хәрү авч болхмн. Темдглхәс, әмтн 2022-гч җилин өлг-эдин алвна мөңгиг эн җил бар сарин 1 күртл өгх зөвтә. IT өдгә цагт олзта, орута болн сән делгрлт авчах эрдм болна. Хальмгт эн зөрлтд онц оньг өггднә. Олн зүсн форум болн семинар давулһн сән авъяст тохрв. «С IT на ты» гидг форум шидр олна дөңнлтин штабин улд болв. Форумин медлд «Экскурсия в мир пентеста» гидг төрәр мастер-класс болв. Терүнд Белгород балһснас ирсн гиич орлцв. Элстин лицейин ах классмудын сурһульчнр эв-арһсла таньлдулҗ, сайт ямаран бәәдллә болдгиг медҗ авв. Олн зүсн эрлһ йовулһна болн сольлһна туст дамшлт хоршав. Таңһчин то-дигин делгрлтин министр Алексей Этеевин келсәр, иим кичәлмүд бичкнәс авн эрдм болн ямаран халхд үлдхиг шүүҗ авхд дөң болна. Элстд Рождественск сурһулин 32-гч нарт-делкән умшлһна региональн девсң болв. Сурһулин форумин көдлмшиг Элстин болн Хальмгин архиепископ Юстиниан һардв. Керг-үүлдврин йовудт сурһулин, сурһмҗин болн школд сурдг бичкдүдлә болн 20 нас күрәд уга баһчудла көдлмш күцәдг улсин дунд болсн «За нравственный подвиг учителя» гидг цуг Әрәсән марһана болн бичкдүдин үүдәлтин 14-гч нарт-делкән марһана дииләчнриг ачлв. Хальмгин симфонический оркестр 30 җилин өөнән темдглв. Сүл җилмүдт үүдәгч коллектив 160 концертн программ белдәд, хәләһәчнрин оньгт тусхав. Теднәсн кесгнь премьер болҗ, түрүн болҗ үзүлгдв. Теднә негнь Аркадий Манджиевин хальмг улсиг цааҗла харһулснла 75 җилд нерәдгдсн «Калмычка» гидг мюзикл бәәсмн. Аркадий Манджиев оркестрин төлә кесг төр хаһлв гиҗ артистнр тодлла. Эн оркестр бүрдәлһнд орлцсн деерән кесг командировкин седвәр татсмн. Оркестрин һол үүлдврнь сойлын зөөр хадһллһн, тогталһн болн делгрүллһн, әмтнд билг-эрдмән үзүлҗ, көгҗмин олн зүсн кев-янзинь медүллһн болна. Тиигәд эдн нарт-делкән, һазадын орн-нутгудын, орс болн келн-улсин хальмг классик тархаҗ йовна. Терүгинь таңһчин йосна элчнр темдглв.